बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। आ भाई, जमा न्यू स्वाद सा तो आ रह्या होगा। किलकी ना मारो, वैसे हंस ल्यो। एक आधा तो ऊं हांसे कोनी, चाहे अगला कणिया कितनी ए बात कर ल्यो, अर ज न्यू मुंह करे बैठ्या रह जणू किते पंचायत आओगी। अर जो कोई उसके धोरे और हांसे, उसने भी कह, "क्यों दांद रे पाड़े है?" हंसणा चाहिए, हंसणे से तो घणे रोग खत्म हो हैं। एक वकील की वकालत तो चाली कोनी, डॉक्टरी की कर ली दुकान। बोले, "यहाँ हर बीमारी का इलाज तसल्ली बख्श किया जाता है। 300 रुपए फीस है, बीमारी का इलाज हो ना, 1000 रुपये इनाम के।" एक फौजी छुट्टी आ रहा था, उसने सोचा, "तू चल ने इस बेवकूफ ने किमे ना किमे बणावां ए दिहाड़ी।" ए फौजी तमने बेरा ए लुगाई ने भाई साहब कह के बोल जा रे हैं। ओ फौजी गया, न्यू बोल्या, "जी, डॉक्टर साहब नमस्कार।" न्यू बोल्या, "नमस्कार जी।" "गड़बड़ है।" बोला, "के बीमारी है?" न्यू बोल्या, "जी, जीभ टेस्ट भूल गी।" बोला, "टेस्ट भूल गी?" न्यू बोल्या, "हाँ।" एक कंपाउंडर राख राख्या था, उसने बोला, "ल्याइये 27 नंबर डब्बा में धरी शीशी।" नीम का घोल था। गेरिया उसके मुंह में, न्यू बोल्या, "कड़वा है।" न्यू बोल्या, "ल्या दे 300 रुपये, जीभ ने बेरा पाट गया।" उसने सोचा, "ये तो मेरा बटा 300 ले गया भाई।" अगले दिन फेर गया, दो चार दिन का गेड़ा दे के ने, न्यू बोला, "डॉक्टर साहब।" न्यू बोला, "हाँ।" न्यू बोला, "मेरे बटे की याददाश्त जांदी रही, कुछ याद ही नहीं आंदा। एक आधी बै तो घर भी भूल जूं।" न्यू बोला, "अच्छा, याद नहीं आंदा?" न्यू बोला, "हाँ।" बोला, "ल्याइये रे वा 27 नंबर डब्बा में धरी शीशी।" न्यू बोला, "वा तो कड़वी है।" न्यू बोला, "ल्या दे 300, तेरी याददाश्त भी आ गई।" फौजी ने सोचा, "ले, वो जुलम सै डॉक्टर की है।" 20 एक दिन का गेड़ा दे के ने फिर गया। न्यू बोला, "डॉक्टर साहब, दिखना जमा बंद हो गया।" बोला, "बंद हो गया? इसका म्हारे पे कोई इलाज नहीं।" बोला, "ल्या दे 1000 रुपये।" बोला, "द्यांगे भाई।" खोल के ने गल्ला अर उसमें एक काउंटर के ऊपर 500 नोट धर दिया। बोला, "ठा ले।" बोला, "यो तो 500 का है।" बोला, "ल्या दे 300, तन्ने दीखण भी लाग ग्या।"